Mu leq kitab basen araq doang tata anjuran siq agama, Bapak. Am najuk masih araq tuen, Pak. Am nowong ngelecok masih araq tuen. Ndeq sembarangan lecok-lecok, kena. Apa telecok, Ibu? Lain-lain doang linangan. Raok, raok, telecok, raok. Angkat jalan lain doang, lain mikir, Ibu ke masih ngene meno. Dowong telecok, telecok joq raq. Araq unin doa ni, Bu, mele. Adeqne saq jari pari. Apa yang melecok, insya Allah. Iaq melecok terong, masih irup? Terong. Terong belo, terong belo. Tianu ya demen keji sambel nu tetunuq kah? Demen tunuq muq piaq beberoq. Masya Allah. Demen Bapak pelungguh. Ibu demen mesti terong. Saq belo apa saq konteq? Lah, sai-sai bau baca selawat sekali, husuk ndeq husuk, serius ndeq serius, paham ndeq paham, pokok baca selawat sekali tetep tegentiq pahale 10. Alhamdulillah. Laguq lamun husuk baca selawat sekali, lamun merenung baca selawat sekali, lamun menghayati baca selawat sekali, penuh dengan kesadaran, penuh dengan kerendahan hati, sampai pelungguh tiang merindukan Rasulullah, no jadin harap mampu itung pahale si beleq sekali, Pak. Kecuali Allah. Ya ampun, selawat. Masya Allah, Ibu, luar biasa. Kelebihan, satu-satunya pegawean saq ndeq mudu masih yaq berwudu, yaq tokol, masih yaq nganjeng, yaq begending, yaq mendeq begending, yaq lapaq, yaq tokol, baca selawat, yaq serius, bahkan tunas ampure, riaq am, sombong baca selawat masih tetep sampe pahale. No kelebihan selawat. Susah, segale susah. Masalah ujian, masalah bacem selawat 10 tegentiq 100, bacem selawat 100 tegentiq 1.000, bacem selawat 1.000, haram awak maq tekintur siq api nerake. No bahasa Nabi, Bu. Haram awak taq tekintur siq api neraka. Pire kali baca selawat sejelo, Ibu? Ha? Wah, badeq kejaq 1.000 doang, nggih. Alhamdulillah. Laeq araq cerite, melem teceritaq, Bu. Araqne jeneng lambat tengaji baruq atarungkah. Aku edaq ye jam gitaq. Araq cerite dengan miskin. Seninen miskin, semamen miskin, anak miskin, selapuq penghuni bale senunu miskin. Lamun mangan, lamun medaran, lamun naq butuh napi-napi, pasti berutang doang. Lemaq aru berutang, elat berutang, terus elat berutang, sampe nggaq purun berutang. Makaq necek utang 500 dinar kepeng emas. Muq selapuq gubuk senu teutang. Muq bilang macem ruen dengan leto nagih, kelemaq lain, kebian lain, kenjelo lain, kemalem lain. Si penaan. Muq dengan miskin. Muq napi basen, menani, mbe takaq saur utang, saq meni loq kelueq, 500 dinar kepeng emas, logam emas. Mas asli 22 karat. Muq lalo nyinggaq berutang jok pengusahe, Ibu. Pengusahe sukses. Dai menoh nyinggaq 500 dinar, janji 2 minggu ile naq saur. Mun tebe, muq ye sin pelunas utang jok dengan saq lueq. Aden sekeq to naq berutang udi. Aden ndeq lueq macem mua mau kengat. Mun naq sekeq je sekeq bae litu nagih. Mun tebe berutang 500 dinar, muq ye sin saur. Bih, lunas utang jok dengan saq penoq. Karing taon sekeq taon berutang, eleq pengusahe. Demen 2 minggu, singkat cerite, bueq daye sin nyaur. Tepanggil jok pengadilan. Teputusan siq hakim pengadilan, penjare tipaq. Tegetokang palu penjare. Ape unin saq miskin niki, Bu? Muq laguq si hebat saq miskin niki ahli selawat. Nggaq puruq membaca selawat. Muq demen wah tegetokang, teponis tame penjare. Eh, Pak Hakim, unin saq miskin. Ake zin oleq doang seberaq. Ye om kembe oleq, kalo baraq tu senine anak ndeq daraq taon keni takaq tepenjaraq. Aku lo becerite tu senine anak. Kondeq kanggo, ndeq tekene siq pengadilan. Bareh kabur, ndeq men dateng bale. Ondeq kaq kabur, Pak Pengadilan, ndeq serius keni. Suer aneh, uni. Nabi kena suer, Ibu. Tetu kaneh ndeq kaq kabur. Wah, ndeq kaq sadu, ape jari jaminan madem sadeq kabur. Oh, ape ji jaminan, pakaian kan ndeq araq aku noq miskin, emas kan ndeq araq aku noq miskin. Aneh jari jaminan ketiang aneh Rasulullah. Rasulullah jari jaminan ke base. Yo angka piaq Rasulullah jari jaminan. Angka nggih lamun ka ndeq kabur, lamun kaq kabur bareh demeng dateng balik, jaq siap kuah tiang ndeq takuiq jari umat. Siap ke wah tiang adeq tebantu syafaat lemaq. Siap ke wah tiang keluar dari barisan Muhammad lamun ke kabur demen dateng balik. Wow, aneh lamun menti jari jaminan jaq oleq wah. Tebeng waktu semalem, inaq. Demen dateng balen kiruq-kiruq bekerut alisen. Kembeq, kakaq, unin seninen. Aoq tepenjaraq, ariq. Si masalah utang saq 500 dinar nu ndeq buk site saur. Menani aq ke penjaraq moq tunas izin lemaq aru, tebeng semalem ni nani kesempatan ndeq balik. Ape unin seninen. Eh kakaq, aoq aneh. Laguq kari semalem memaqti eleq inggas Ise bareh dendeq tedem. Ndeq napaq malem perpisahan dengan ndeq? Dendeq tedem bareh dendeq inggas Ise, iyat kembi kakaq, iyat kembi ariq, iyat bace selawat sampe menah. Kedung sapiaq Rasulullah jari jaminan. Maeh mut bace selawat, maeh. Tetu demen inggas sembahyang Ise demak tasbih. Muter tasbih niki, pire kalin muter. Sambil nsaq menangis meneteskan air mata. Sedih gara-gara lemaq aru yang tepenjaraq de bau saur utang. Nangis. Solen bace selawat, wah pire kalin muter tasbih. Muq ngandut laloq buq ketedem. Demen tedem ibuq mun ngimpi bedait kece Rasulullah. Masya Allah. Lamun bermimpi bedait kece Rasulullah ie nyate, inaq. Ndeq bau serupai si setan Rasulullah. Jin manusie, jin setan, ape ndeq bau serupai Nabi Muhammad si mulie. Bermimpi bedait kece malaikat di dalem tinduq sa baru ketedeman bace selawat. Nabi base Nabi, eh umat. Susah mesi utang? Susah, ya Rasulullah. Aq tepenjaraq lemaq aru. Oh meninte lemaq aru mumah meleh. Munah kelemaq lalo jok kantor gubernur. Iyaq ke lo kembe, Rasul? Lalo suruq baraq gubernur nu saurang utang. Laguq ape uniq aq baraq bareh, ya Rasulullah, lemaq aru? Moq saq tesaduq siq gubernur. Angkaq mum ndeq tesaduq, meni, meni baraq, ne due meni baraq. Gubernur senu hebat, gubernur senu bilang malem bace selawat 1000. Mu baraqan selawat samun bace bilang malem 1000 nu wah sampe pahalen tipaq aku, wah teterimaq Side-side Allah. Iyo ni baraqan gubernur senu. Muibian gubernur wah bace selawat laguq ragu-ragu. 1000 ape ndeq? 1000 ape ndeq? Baraqan gubernur nu wah cukup 1000, wah sempurne pahalen, wah sempurne 1000 bacaan, wah terimaq pahalen Side-side Allah, wah sampe tipaq aku selawat. Iyo ni baraqan bareh tu adin percaye. Mau tetu lemaq kelemaq, singkat cerite mun lalo jok kantor gubernur. Assalamualaikum, Pak Gubernur, Pak Gubernur. Waalaikumsalam, rakyat. Ape? Saurangku utang gune Rasulullah ni. Pire utang? 500 dinar. Mbe to bedait kece Rasulullah? Bedait ke lipi. Oh, ndeq saduq, ape jaminan, ape entam tetu wah bedait kece Rasulullah? Angkaq base Rasulullah jaq pelungguh kan bilang malem membace selawat 1000. Mun nangis gubernur, Pak. Kembeq nangis? Senine, anak kan, semeton jarin, tetangge, rakyat, ndeq naraq sekeq-sekeq taon tan beliau amalang selawat 1000 kali. Muq tibe-tibe dateng dengan bijage langsung ketaon bace selawat 1000 kali bilang malem. Mun tinjut gubernur sen. Sai baraq? Rasulullah kece bermimpi bian bedait. Mu tebaraq isiq Rasulullah entan selawat samun bace bilang malem wah sampe tipaq Rasulullah, wah terimaq pahalen. Siring urung ambe gubernur nu nangis si cemoh. Muibian wah bace selawat ragu, wah sampe pahalen, wah sempurne 1000, mu cemoh laloq. Napi basen, pire utang? 500 dinar. Lalo tebaitang eleq kepeng, eleq Baitul Mal. Ie sin tesaurang. Tebeng 500 dinar. Sebagai ucapan terima kasihku, unin gubernur seno, entam sa baraq selawatko sampe jok Nabi, ucapan terima kasih sugul eleq rekening pribadin gubernur, pire? 2500 dinar. Maun berarti telu ri, telu ri. Cemoh dengan sa miskin niki. Demen oleq ya lo saur utang jok pengadilan. Ya lalo belapor jok pengadilan. Baru entame leq lawang pengadilan, pelai Pak Hakim sa getok palu kene tepenjaraq. Langsung tekapong dengan sa miskin niki. Nangis Pak Hakim. Tinjut ni sa miskin. Yoq. Baru mbe tadah nu ini yo pekepok tepalu, nani ni yo nangis. Oh, dendeq saur utang, maq ku saurang, munin hakim seno. Burung kaq penjaraq, maq ku aq penyaur nani 500 dinar. Kah sugulang kepeng. Burung maq penjaraq. Pelai pengusahe sa to berutang nu. Pelai milu tekapong malik sa miskin niki, nangis sujud. Dendeq wah saur utang, mane gratis wah maaq puni nen. Ape penyebab? Unin miskin nu beketuan. Eh Pak Hakim, ape penyebab mapu meni? Uibian tiang nyikeq tedem bermimpi ke bedait kece Rasulullah. Pak Hakim masih bermimpi, Pak. Napi unik tekene leq dalem mimpi? Eh Pak Hakim, lamun maq lunasang utang dengan sa miskin, umat sa miskin seno, lemaq kamu aq bantu syafaat tu dalem Padang Mahsyar. Ia unik tekena si Nabi li dalam ipi. Mu cemoh lalu mungkah tambayah nani aku pebayahan. Tebing 500 dinar. Pengusaha pun juaq menu. Napi basen pengusaha? Burung wah saur naneh, mau kema apa, wah lunas wah aneh. Akembin sa 500 dinar no. Apa penyebab? Ubian tiang masih wah bermimpi bertemu Rasulullah. Lamu maq apa ngenani mum pelunasan utang sa miskin umat keseno, lemaq kamu di jelo kiamat deq hisapem. Niki berkah solat. Maka nu ibu hebat selawat. Hebat. Selawat sambil men ustad, sambil bin silaq bapak nggih. Sambil bin araq selawat mulia. Nu solah doang selawat. Laguq selawat bagus niki selawat Ibrahim. Selawat Ibrahimiyah. Karena selawat Ibrahimiyah niki selawat saq mampu tama li dalam sembahyang. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد dan seterusnya. Ini teparan arah salawat Ibrahim untuk pelungguh tiang amalkan, insya Allah sebagai penarik juga bareng-bareng amalan gih. Tiang masih sekedar berusaha amalan ni bu, laguq saran istiqomah ya sulit. Pokok sawah nyoba berusaha ngamalang. Napi padilah nendah dengan amalang salawat Ibrahimiyah? Salawat niki mampu menarik pelungguh tiang untuk naik haji. Mampu menarik pelungguh tiang dipanggil oleh Nabi Ibrahim untuk naik haji. Paham itu? Doi selawat-selawat lebih-lebih mangkin mungkin nowong ataru nowong gih. Wah mulai ngaru. Tu balik jadi lain najuk wah. Wah belik-belik bingung wah makin. Leq kita bahasa araq doang tata anjuran si agama bapak. Am najuk masih araq tuun pak. Am nowong ngelecok masih araq duun. Ndeq sembarangan lecok-lecok kena. Apa telecok ibu lain-lain doang linangan. Raok, raok telecok raok. Angkat jalan lain doang lain mikir ibu ke masih ngene mana. Doang telecok, telecok jok ra. Araq unin doa ni bu mele. Ada yang saq jari pari. Apa yang melecok insya Allah. Ya melecok terong masih irup. Terong. Terong belu, terong belu. Tiang nu ye demen keji sambel nu tekunuq ka. Demen dah tunuq mu priang beberok. Masya Allah. Demen bapak pelungguh. Ibu demen mesti terong. Saq belo apa saq konteq? Lain-lain doh. Terong, terong be. Oh, talat puntiq masih araq bapak. Araq doang ya put. Genem penogong tiang lalu endang pengajian. Araq maut ilmu. Mut sampean li gedem bareh mut amalang doa senu. Insya Allah solah buaq puntiq, solah buaq jerokem, solah buaq parim ante pelihara sida-sida Allah. Melem ibu. Melem. Masya Allah. Niki ya berat anu ibu. Ya berat apa handang? Beras setimbang. Yo yang nyari parim lemaq dengan si dua seno. Hah? Ah, dendeq berapa handang aneh yang penting papa handang. Ibu, pokon papa handang. Leq dalam kitab Safinatul Abhar. Tejelasan si ulama tu di kitab seno napi bahasa. Sai-sai betaletan leq jelo Rebo. Sai-sai betaletan belecok leq jelo Rebo. Betaletan. Betalet napi-napi sai talet leq jelo Rebo. Mu demen saq lecoken seno, demen taletan seno, mun bedoa. Napi unin doa? Sekali kaq baca niki mum deq tau jaq belau. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله الباعث والوارث. سبحان الله. Al-ba'su wal warisu. Subhanallah al-ba'su wal warisu. Niki tebace telu kali. Napi base Nabi selanjutnya? At'amahullahu ta'ala min samaratihi. Am tican, am tebeng buaqn, am rasaq buaqn, am nikmati buaqn. Ndeq naq ereng, ndeq naq sakit, ndeq naq jahit, ndeq naq bisi kenangu, ndeq naq bisi godek, ndeq naq bisi bawi, ndeq naq bisi acoh. Taun kaken pare acoh. Nden tahu lagu menggulun. Insya Allah akan terpelihara dari itu. Subhanallah al-ba'su wal warisu. Niki tebace telu kali nyingkem saq talet semenoq-menoq. Bawe masih romboq segedik bapaq nyingkem talet puntiq nu. Nggih, nyingkem talet puntiq. Misal niki toq mbait puntiq mutu toq maq talet leq bucu senu. Bare iye leq moros nu. Bace nu bareh nyingkem saq lecok telu kali subhanallah saq baru. Munyikem saq oros nu demem kah oros nu peletoh. Insya Allah peletoh buaqan bapaq. Nggih. Nyingkem saq oros nenu syarat nu, paq. Deme mah oros nenu puntiq, deme mah bacaan doa subhanallah saq baru. Mum oros nenu sulem kena peletoh buaqan bapaq. Nike saq tame jok keluang nu dah langsung toh. Insya Allah yang peletoh, Bu. Nabi pasang. Bereroh. Tiang tu bale peletoh ni. Belik-belik kenang ke belo-belo. Pereroh base. Aneh iye lain gobok lain ja. Lain gerupuk lain jaje, lain gobok lain bahase. Maraq batur tu lauq doang mumba sentian tu bale. Tergantung rizekin beleh uni. Kekuat merariq aran tuang guru, oh nggih tergantung rizkin beleh. Ape kenan rizkin beleh? Ndeq lain-lain kenan. Lamun beleh batur lauq batur kenan. Mbe alai miku beleh. Memparan beleh lain kene ni, Bu. Mindah juge pelungguh menjadi taon bahase kene beleh. Lamun tiang tu lauq beleh nu batur kene. Mbe mlaiq iku beleh. Akan nang niat bolok uni. Ade taon-taon bahase perlu masih. Ngeriq tu Lombok Utara mun kene biwih cucuk uni. Onyaq-onyaq mun dipaham, Ibu. Nu tiang wah ngaji kene jok Bayan Santong. Tapi uni, ampure, Ustaz. Anu arah li cucuk dia unin. Cucuk ni. Iye serius. Iye unin kene biwih tu base paling anuq ne tu cucuk. Onyaq baik. Lamun de paham-paham wah basen batur je rengetem. Lagu iye unin ni dengar. Ngeriq tu sebagian taoq tu Lombok Timur ndeq sebutang biar gobok. Wah mangan unin terkenal. Lamun meong jawah ngelor. Lagu wah iye bahase dengan at kembi. Nggih. Lain gerupuk lain ja, lain gobok lain bahase. Iye wah entan nu PR mi, Bu, nggih. Ilmu baru nu peletoh. Insya Allah peletoh buaqan bapaq. Den tekasak si domon terus majau puntiq em. No, laguq bacaan doa saq baruq, subhanallah al-ba'su wal warisu. Insya Allah am tican buaqn solah, am tican ndeq naq tepeli, ndeq naq tejahit-jahit isiq napi-napi, pasti dia mauq rasaq, nggih. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Wah bian niki, Bu. Wah bian tu nendah. Mudah-mudahan araq manfaat barokah napi saq tiang sampeang. Intinya pelungguh tiang siri genem ngaji, siri araq berkah jok diri. Nggih, siri genem ngaji, sirin araq berkah jok diri. Ndendeq zaman genem ngaji, siri genem ngaji, siri sombong. Mbe kenan siri sombong, siri merasa diri paling sombong. Ndeqt kanggo, Ibu. Nggih. Boleh menjadi orang baik tapi merasa diri paling baik, hati-hati celaka kita. Boleh menjadi orang soleh, bagus, tapi merasa diri paling soleh, itu celaka. Mbe kenan tamatur, araq bae saq ibu-ibu masih ngedeng ngaji. Den tao maraq aku, Inaq Sedia. Aku jaq nu bilang jelo Ahad kelalu ngaji. Mun iya jaq iya wah ruan sandi giran lu ngaji, tia iya wah ruan pegawean aneh ruan aneh. Kalah-kalah siq aku. Onyaq, Ibu, telang pahala. Artinya wajib tenasehat, wajib tiraq lagu ndeqt wajib kriah. Nggih. Teh telu ngaji na araq pengajian, nan itu majelis Ulil Albab jelo Ahad tinggal sasar teh. Mun ndeq mele betenaq pelungguh, mun ndeq mele samut tenaq tetep temauq pahala sekeq. Laguq mun mele mun tenaq mu bau sim tenaq mauq pahala dua. Betenaq mele ndeq mele tetep temauq paha. Lagu ndeqt wajib ngeriah, Bapak. Ndeqt kanggo ngeriah. Nah yang pun pegawean saq bau petelang pahala telu. Pegawean saq bau ndaraq kenen pegawean saq lain lamun gawean saq telu ni. Mbe kenen, Ibu, pegawean saq telu lamun gawean ndeq naraq pegenen pegawean saq lain. Saq pertama adalah qati'u rahimin. Girang tepetoq silaturahim. Ha? At betenaq, akhlak dulu didahulukan. Akhlakul fauqal ilmi. Akhlak itu ada di atasnya ilmu. Jari mun betenaq solah-solah. Dendeq maksa. Dendeq bejagur. Dendeq bunikane saq dendeq si tak berenak batur. Jari tidak ada paksaan di dalam Islam. Punya akhlak kita, Pak. Rasulullah doang, Pak, yang dihadapi orang-orang kafir Quraisy. Ndeq nuah paksa kafir Quraisy untuk memeluk agama Islam. Tetapi beliau dakwah dengan lemah lembut. Beliau mengajak, beliau merangkul, bukan memukul. Mbe kenan merangkul. Ini mangkin sekediq-kediq dengan tama neraka. Sekediq-kediq dengan salah, sekediq-kediq penghuni neraka. Oh, ndak begitu, Bapak. Islam itu lembut. Berembe entan. Anden araq dengan maksiat, ngiga mabuq-mabuq, nginem. Dendeq obat-ririt dengan, Bapak. Mbe kenan obat-ririt dengan, wade-wade dengan. Oh, ahli neraka wah kamu jaq ke peminem, ke pemabuq. Doakan, Pak. Atau lamun ndeq tao doa, nasihat. Eh, semeton, ndeq kanggo mentie nu basen ulama, ndeq kanggo mentie nu basen Nabi, semeton. Lamun gaweq entie minuman keras, tie telarang sida-sida Allah. Muntah balaq nileq ndeq mele matiq jaq, lepas tanggung jawab. Lagu lamun maq kriah, lamun maq waden dengan saq mabuq baruq, mum salaq angen malik. Mbe kena salaq, mum kriahan. Apalagi lebih-lebih kena tama neraka kamu jaq. Oh, ndeq naraq hak manusia ya punis batur tama neraka. Ndeq tao lemaq-kelemaq mu tobat dengan saq nginem nu, Pak. Ndeq ketaoan Allah telemaq mu lebih solah nia ketimbang ite. Mun ndeq ketaoan nia lebih dirahmati oleh Allah ketimbang ite. Makanya kewajiban kita hanya berdakwah, masalah berubah dan berubahnya tidak, masalah mele dan tidak melenya adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq paksaan. Jadi tetap diutamakan adalah akhlak. Jangan sampai akhlak kita rusak. Jangan sampai akhlak kita mengajak untuk orang berbuat baik, lalu kita memukul mereka, bukan merangkul. Itulah yang salah. Semua divonis masuk neraka. Semua divonis pekerjaannya tidak baik. Semua divonis, semua salah. Maka itu hal yang tidak baik. Tidak boleh seperti itu. Nggih, mudah-mudahan ada manfaat barokah. Jaga hubungan Islam kita, jaga ukhuwah kita, persaudaraan kita. Kita ada punya ukhuwah persaudaraan, Ibu, ada ukhuwah basyariyah, ada ukhuwah wataniyah, ada ukhuwah napi endah? Islamiyah. Semeton tekace negara, Ibu, dakaq nonmuslim betetangga, tetep kita harus menjaga. Ndeq main kafir mus mele-mele. Lain kafir harbi kece kafir zimmi. Lamun kafir harbi itu wajib yang diperangi. Orang-orang yang memusuhi Islam, orang-orang yang ingin hancurkan Islam, itu wajib kita perangi. Lamun kafir zimmi, tetangga-tetangga kita, turis-turis, bule-bule yang datang ke Lombok, ke MotoGP, ke pantai-pantai, dendeq bunuh dengan. Dendeq galah dengan tutu taon. Tetap terjaga ruhama'u bainahum. Kasih sayang. Kita saling menghormati. Tapi kita harus bersikeras. Jangan sampai mengikuti pergaulan mereka. Jaga bija jari tidak. Ndeq-ndeq bem selada kontek. Ndeq-ndeq bem bekeriun. Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sai-sai turut cara dengan kafir. Berpakaian, berpikir, napi endah bergaul cara dengan kafir. Fahuwa minhum. Maka dia tergolong sama dengan kaum itu. Oh, nggih. Jauh nauzubillah, jauh-jauh langan nggih. Mudah-mudahan bija jari niki terpelihara, jari alim, soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Sampun niki kurang lebihnya. Tunas ampura maaf lamun araq tutur hilap bahasa saq ndeq solah, saq ndeq bagus. Karena baru agak terlambat temulai. Wah bian niki ibu-ibu waktu naq priapang semama dan juga nggih kewajiban pelungguh nggih kewajiban. Mbe kewajiban, ndeq wajib meriap laguq wajib ya peseneng semama. Nggih, peseneng semama. Yoq keliliq ni serius kini bapaq. Nani ngaji doa laguq semama bocong sili. Ya kena, kena. Ya pun dengan nina jelap mauq surga. Dengan nina soleh ambih, dengan si masa taat di semama, jelap mati. Dengan nina saq demen tengah si semama, no, surga wah no. Mbe calon dengan nina surga saq jelap tama, dengan nina saq luwe entan nganak. No. Barang ni bekabi, bekabi luntu. Mun bau jaq bilang Senen kembeq nganak. Ya, Bapaq. Yoq, terjamin bahasa Nabi ni ndeq bejoraq. Dengan nina saq luwe unin anak, luwe entan nganak terjamin. Ia jari ahli sur. Kembeq si perjuangan dengan nganak. Masya Allah si sakit. Ndeq wah jaq idap lagu nik tebaraq. Yo. Ha? Senina. Sakit dengan nganak aku ni selapuq apa nu. Sakit. Ya pun luwe taruhan, luwe balasan pahala. Kengaq perjuangan luwe nggih. Laguq si hebat Allah Taala, Paq. Ande naq ndeq tican nikmat sakit senu telang. Badeq jadi naraq bani. Laguq demen wah 2 bulan engkah nganak malik beduri-duri. Ya ke apa ini? Nikmat aran nu, Paq. Si hebat. Musaq sebulan, sebulan naraq seminggu. Seminggu masa bapaq aku ni. Masya Allah. Tetu ni, Bu. Demen seminggu ngkah nganak bu bedore. Bapaq lah sebelum. Nggih. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا. ودفعت عنا وعنكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا وفي مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مضطرا إلا سلمته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ارزقنا استقامة. اللهم ارزقنا من حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم لنا بسوء الخاتمة. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم، يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا وثبت إيماننا ووسع أرزاقنا ونور قلوبنا بنور الإيمان والإسلام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.